ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጣብሐማ ሐይሳም መተንስየትና፣ ዮም 17 ዲሰምበር 2020 ከሚስ ቱ። ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግን አንበተ ደሰልፍ እብ አክባር እግል እብደር። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ እትለ ሰነት እለ እብ ዝላም ከረም ምነ ትዘረአ ዲብ ሐድ 200,000 ሄክታር እበ ለገብአ ጌማም ዝያድ 1.2 ሚልዮን ኩንታል ክምሰል ትረከበ መዲር ፈረዕ ሐርስ ወአርድ አሰይድ አቡበከር ዑስማን ሐበረ። እት ምዴርየት ሐጋት ሕማማት ዐደዮ እግል ልትራቀብ እባ ገብእ ለሀላ ጅህድ 95 ምእታይት ምን ስካን መትነፈዐት ነዳፈት ድዋር ገብአው። እስራኤል ማለ ለሀ ዮም 15 ዲሰምበር ዕዉት ክምሰልቱ ለሸርሐቱ ጀርቤ ሕገ ሚሳይል ወዴት። ሕኩመት አውስትራልያ፣ ቻይና ዲብ ተስዲር ፈርያታ ውስኩቱ ለህሌት ዐውል ዲብ እድንያይት መነዘመት ትጃረት ሸክወት እግል ትቀድም እቡ ክምሰልታ ተአመረት። ዲብ አፍጋንስታን እብ ሰበብ ኢመስኩበት አምን ወገሽለት ኮሮና ቫይረስ ብዝሔ ለራድኢት ሻፍገት ለልትጸበሮ አንፋር ዲብ ሰነት 2021 እብ ዝያድ 5 ሚልዮን እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ሸርሐት። አክባር ብተፍሲል። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ እትለ ሰነት እለ እብ ዝላም ከረም ምነ ትዘረአ ዲብ ሐድ 200,000 ሄክታር እበ ለገብአ ጌማም ዝያድ 1.2 ሚልዮን ኩንታል ክምሰል ትረከባ መዲር ፈረዕ ሐርስ ወአርድ ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ አቡበከር ዑስማን ሐበረ። እግል ኤሬና እተ ለሀበያ ሐብሬ አሰይድ አቡበከር ዲብ ናይ ዮም ዓመት ከረም ለሔሰ ቅያስ ወመትመዳድ ዝላም ዲብ ወርሕ ሰማን ሌጣ ለአትሐደዳ ሰበት ዐላ። እንደ አደገት ሐቆለ አንበተት ሐሬማ አጊድ ሰበት በጥረት እተይ መደረት ክምሰል ገብአት ዲቡ እንደ ሸርሐ ዲበ ለሐልፈያ ለፈይሐ ወራታት ሐርስ ከረም ለአገብእ ዲቡ ምዴርያት ግሉጅ ጋሽ ለዓል ወገለ ክፋል ምዴርየት ሸምብቆ እተይ ሰኒ ክምሰል ትረከበ ሸርሐ። ሓለት ሐርስ እበ ለአከስስ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ አሰይድ አቡበከር ሐረስቶት እብ ናይ ሕኩመት ወብሕተ ትራክተራት ወአግቡይ ለመድ ምና እግል ልትሐረስ ለአትኤተና አርድ ሐርስ 97 ምእታይት እክል ለአተርፈ ህዬ ስምስም ክምሰል ዘርአ ወድሐ። ሰዕር ወአቀጠሪት ሰኒ ክምሰል ሀላ፣ ሐረስቶትመ ለመድ አክቤ ሰበት ጠወረው፣ እግል ዐለፍ ንዋይ ለአትአፈሪህ ክምሰል አለቡ እንደ ሐበራ አሰይድ አቡበከር፣ ኩሉ አሽራም ወከዛናትመ ማይ ማሊእ ክምሰል ሀላ አፍሀመ። መዲር ዓም ፈረዕ ሐርስ ወአርድ አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ አቡበከር፣ ዲበ ደንጎበ ሐረስቶት ምን ቀዳሞም እግል ሊደው ለወጅብ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዋጅብ ሰበት ኢከድመው ዲቡ ለአትረከበት ዝላም፣ ዲብ አርድ ሐርስ በደል ትትሰቴ፣ ጨበል እንደ ነስአት እብ ሐይዝ ዲብ መሓዛት ትትሓበር ክምሰል ህሌት፣ ክምሰል ፍገሪቱ ህዬ፣ ጸባጥ ትርበት ሸሌሕ ወእተይ ለሀጎገ ሰበት ሀለ ሐረስቶት ምን ቀዳሞም ለአለትሐዘ መዳላይ እግል ሊደው ክምሰል ወጅቦም ሐበረ። እት ምዴርየት ሐጋት ሕማማት ዐደዮ እግል ልትራቀብ እባ ገብእ ለሀላ ጅህድ፣ 95 ምእታይት ምን ስካን ናይላ ምዴርየት መትነፈዐት ነዳፈት ድዋር በህለት ምስጠርሓት ክምሰል ገብአው ትሸርሐ። ለፊራሮ ዲብ ኩሉ እግል ትሰርገል ሳድፎም ለዐለ እብ ነቃሰት ነዳፈት ለአመጽእ ሕማማት ክምሰል ናቅሰ እንደ ሐበረው፣ ለረአዮም ለሀበው መዋጥኒን፣ መብዝሐን ደገጊት መትነፈዐት ምስትርሓት እንደ ገበአያ፣ ዓፍየተን ወዓፍየት ድዋረን ክምሰል አከደየ ሐበረው። መስኡል ከደማት ዓፍየት ምዴርየት ሐጋት ኔርስ ገብረ መስቀል ገብረ ህይወት እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እግል ሰልፍ ኢነት ዲብ ሰነት 2009 ዲብ እዳረት ደዋዬሕ ግላስ ምዴርየት ሐጋት ለአንበተ መዕያ፣ ለመርሓ ነዳፈት ድዋር ዲብ እሊ ወክድ እሊ፣ ዲብ አከዶት ዓፍየት ስካን እብ ዓመት ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመት ሸርሐ። እተ ምዴርየት ሕምሰ ወሰዕ ደገጊት መትነፋዕት ምስትርሓት ገብአ እንደ ህለየ፣ ለተርፈያ ሐምስ ደገጊት ዲብ ወራት ክምሰል ህለየ እንደ ሐበራ ኔርስ ገብረ መስቀል፣ መትነፋዕት ለአሸቀዉ ምስትርሓት አተላላዩ እግል ለአኩዶ ትፋነ። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ለፊራሮ እግል ትትዐወት ለፈግረት ልጅነት ምስል ሰብ ምህነት ዓፍየት እንደ ትትዓወን ለልትሐመድ ሸቅል ሰርግል ክምሰል ህሌት መክተብ ዓፍየት ድዋር ናይለ ምዴርየት አትአመረ። እስራኤል ማሌ ለሀ ዮም 15 ዲሰምበር ዕዉትት ክምሰልተ ለሸርሐታ ጀርቤ ሕገ ሚሳይል ወዴት። ለአስልሐት ጥዉር በላስቲክ ልግባእ አውማ ክሩዝ ሚሳይል ዲብ ለትፈናተ መትወቃል ዲብ እንቱ ለመጽእ ሰዋሪክ እግል ለአፍሽል መቅደረት ክምሰልቡ ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ሐበረት። ለሕገ ሚሳይል መቅደረት ድፋዕ እስራኤል ዲብ አደቀቦት ወዓበዮት ዶር ዐቢ ክምሰልቡ ለውዛረት እብ ተውሳክ ሸሬሕ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለጀርቤ ዲብ ኢራን ለአመመት ልእከት እግል ተትሐላልፍ ክምሰል ትቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ለሐብሮ። እስራኤል ዲበ ለሐልፈየ አምዔላት ዲበ ለገብአ ቀትል በዐል መቅደረት በርናምጅ ነወዊ ኢራን እደ ክምሰል ዐለት እግላ ለአትሐሜ ሕኩመት ኢራን፣ ምስዳር አክሰኖት መርባት እግል ትንሰእ ክምሰል ትቀድር ተሐዝር ጸንሐት። ሕኩመት አውስትራልያ፣ ቻይና ዲብ ተስዲር ፈርያታ ውስኩት ለህሌት ዐውል ደራይብ ዲብ እድንያይት መነዘመት ትጃረት ሸክወት እግል ትቀድም እቡ ክምሰልታ አትአመረት። ቻይና ዲብ ተስዲር ፈርያታ ለገብእ ሐድ 6 ምእታይት ዐውል እድንያይ ቃኑን ላከይት ክምሰልቱ ሕኩመት አውስትራልያ ትሸከለት። ሕኩመት ቻይና ዲብ ነቢት፣ ፈሐም፣ ስከር፣ ሽዒር ወብዕድ እተይ አውስትራልያ ትገብእ ለጸንሐት መራቀበት እግል ተአደቅበ ክምሰልታ ተሐዝር ሐቆ ለጸንሐት፣ ወሱክ ዐውል እግል ቲደ ዲቡ ክምሰል ቀረረት ልትሀደግ። እብ ፍንቲት ነቢት አውስትራልያ ዐውላ ዐውል ፈርያት ናይ ዐዳ ሓልፍ ክምሰል ጸንሐ ሕኩመት ቻይና ትሸሬሕ። ዲብ ሰነት 2010 ቅያስ ተስዲር ነቢት አውስትራልያ ዲብ ቻይና ሐድ 900 ሚልዮን ዶላር ክምሰል ዐለ ተቃሪር ለሐብሮ። እሊ ዲብ ፍንጌ ቻይና ወአውስትራልያ ክሉቅ ለሀለ ኢመፋህማት ትጃረት ዲብ ዕላቀተን ዲፕሎማስየት መቅደረት እግል ሊደ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። አውስትራልያ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ምን ቻይና እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር እብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ልትቀደም ለጸንሐ መቃረማት ወአትካስሖት ሐቆ አየደት፣ ምስል ቻይና ለዐለት እግለ ዕላቀት ዲፕሎማስየት ክምሰል አኬት ልትአመር። ዲብ አፍጋኒስታን እብ ሰበብ ኢመስኩበት አምን ወገሽለት ኮሮና ቫይረስ ብዝሔለ ራድኢት ሻፍገት ለአልሐዙ አንፋር፣ ዲብ ሰነት 2021 እብ ዝያድ 5 ሚልዮን እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ሐበረት። እብ ሰነት 2020 ዲበ ዐድ ብዝሔለ ራድኢት ለልትጸበሮ ሐድ 11 ሚልዮን ክምሰል ዐለው እንደ ሸርሐት ለመነዘመት፣ ዲበ ትመጽእ ለህሌት ሰነት ዲብ 16 ሚልዮን እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሐበረት። ምን ሰነት 2001 ዲበ ዐድ እባ ገብእ ለሀለ መትአታይ ካርጅ ለከልቀዩ መሻክል አምን፣ አግደ ሰበብ ናይ እሊ ዲብ ለዐቤ መጽእ ለሀለ ብዝሔ መትጸብረት ራድኢት ክምሰልቱ ተቃሪር ለሐብሮ። ለመሻክል እግል ልስከብ ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ እበ ገብእ ለሀለ ህጁማት እርሃብ ልትዐንቀፍ ክምሰል ሀለ ሓለት ለዐድ ምን ቅሩብ ለዶል ጅሃት ለሐብሮ። አክባር ዲብለ ተማም።